Харагшад, буряад хэлэнэймнай ээлжээтэ хэшээл агаарай долгиндо. Мүнөөдэрэй тема — хүлисэл гуйлга. Тема нашего сегодняшнего урока — выражение извинения. Новую тему мы будем изучать с нашим телеоператором Леонидом Сосновским. Здравствуй. Сайн байна. Сайн байна, телевизор харагшад. Хэшээлээ эхилхэмнай гү? Эхилэе. Хүлисэл. Извинение. Хүлисэл. Извинение. Хүлисэл. Хүлисэл. Извинение. Хүлисэхэ. Хүлисэхэ. Прощать, извинять. Хүлисэхэ. Хүлисэхэ. Прощать, извинять. Уурлаха. Уурлаха. Сердиться, выражать недовольство. Уурлаха. Уурлаха. Сердиться, выражать недовольство. Сухалдаха. Сухалдаха. Сердиться. Сухалдаха. Сухалдаха. Гомдохо. Обижаться. Гомдохо. Гомдохо. Обижаться. Гомдохо. Гуйха. Просить. Гуйха. Гуйха. Просить. Гуйха. Зэмэ. Вина. Зэмэ. Зэмэ. Вина. Зэмэ. Зэмэтэй. Виноватый. Зэмэтэй. Зэмэтэй. Виноватый. Зэмэтэй. Бараг, бараг. Ничего, ничего страшного. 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 Итак, Лёня, давайте с тобой будем строить простые предложения с помощью новых слов. Намайе хүлисыт. Извините меня, пожалуйста. Намайе хүлисыт. Извините меня, пожалуйста. Намайе хүлисыт. Намайе хүлисыт. Извините меня, пожалуйста. Хүлисыт, би ойлгоногүйб. Хүлисыт, би ойлгоногүйб. Извините, я не понял. Хүлисыт, би ойлгоногүйб. Хүлисыт, би ойлгоногүйб. Извините, я не понял. Намда бү уурлыт. Намда бү уурлыт. Не сердитесь на меня. Намда бү уурлыт. Намда бү уурлыт. Не сердитесь на меня. Намда бү сухалдыт. Намда бү сухалдыт. Не сердитесь на меня. Намда бү сухалдыт. Намда бү сухалдыт. Не сердитесь на меня. Намда бү гомдыт. Намда бү гомдыт. Не обижайтесь на меня. Намда бү гомдыт. Намда бү гомдыт. Намда бү гомдыт. Намда бү гомдыт. Не обижайтесь на меня. Хүлисэхыетнай гуйнаб. Хүлисэхыетнай гуйнаб. Прошу прощения. Хүлисэхыетнай гуйнаб. Хүлисэхыетнай гуйнаб. Прошу прощения. Би зэмэтэйб. Би зэмэтэйб. Я виноват. Би зэмэтэйб. Би зэмэтэйб. Я виноват. Ответ на извинение. Харюу. Бараг, бараг. Ничего страшного. Бараг, бараг. Ничего страшного. Бараг, бараг. Ничего страшного. Бараг, бараг. Хүндэтэ манай дамжуулга харагшад, манай шабинар. Манай хэшээл анхаралтайгаар хараһандатнай баярые хүргэнэб. Манай буряад хэлэнэй хэшээл агаарай долгиндо гарахаһаа гадна ВКонтакте гэжэ олониитын хэрэглэмжын сайт дээрэ, bgtrk.ru сайт дээрэ, тэрэнһээ гадна жигмитов.com гэжэ минии блог дээрэ дэлгээгдэнэ. Орожо хаража байгты. Агаарай долгиндо дахин уулзатараа баяртай. Баяртай, нүхэд.